Arua, ira ikari ngavana eje. Nontu jaria ringi, igita ria siasa ja 2017, no kwari mantu yaya. Twamwetera, tuge mbere, na rori cia, akwira kinya ciakwa, akwira kinya ciakwa, oni support wa Kiraitu mono mono, lakini thai agutukosera. Munya ntarega, oni be wani treasurer wa Imenti Central Youth Sacco, na Munya no twikirire sacco iji, na tutata moto. Na pewe ageta nontu bao gutikitwona, nontu kaburu ici cionthe twekirwe nayo uju. Munya wekirire. Munya wekirire. Munya, Munya, Munya. Ndaka ndabura kire ni barie ni nagu, riu kera tubakwaria. Kaburu ici cionthe tugatwona. Iki itwatwona kemu, Munya. Arabu ikira itu cionthe tukindu tuona. Na tutikare nyama, tuona. Narua, ndathira mbigite kugia kwa kuuma rukiri mwanka, uri mbeca kari twari ko. Aja, indi, mwanka thaa ithing'ana, ithaikire mbuga na gintu. Sate. Bajo tubona kuuga atiri, Kiraitu agata ya antu egitara ko, mwanka thaa ii, mwanka thaa ii atakinya. Atu kwenda kuana, kwa antu bakuina aja uju. Ebro ndio kuna, ebro ndio kuna uju. Rwatuika, baba, ni nyama ti, batirandi magoti yao ekaira. Nandi muntu atoona kuuga baatue muntu uju, atena matuge, atena matuge na tubakariene. Baatue, no peo. Ita riu rionthe, kuma miaka iu yonthe twamuthuura. Baatue kaitu tutira twamwona, baatue iki nguru cietu. Iri njira yetu, na Central Imenti buru aetherie, yote kaunti yawe. Baatue eja atukurukirite, etite. Ni njira, baatue twirara tunogi, turia ti wana yuthi, ba bundabunda. Uria tukurara tunogi, njira yetu, inya tutitegairagwa. Ume tukoria ri, mheshimiwa wetu, enda aki tumuthuura aki, tumuthuura aki, enda kura cietu, arafu no acoka ateja. Jo Kiraitu, twakuria, twamuthuurite, twene na maendeleo, ndene Central Imenti. Kuringana baatue Central Imenti, baatue Kiraitu atutejaniririe ja muntu o kirumi. Na baatue tuthuri nwe, ikiatumiwa na tuthuri nwe, na naria twamwetera, tukumweterete kenda tumwira eri. Ndaikia ari muthuro jwetu, eka mantu nwe, mantu na kumena ati tuthuri. Arega kwija. Arega kwija. Imenya njira iria itema kuona. Ndema mere. Tema riria bakaraga. Peo, peo. Etha ruaci, ruaci gaitu. Gaitu no majani akanda. Antu baumirenga, bajete aminge. Very good. Bajete kuina aja. Very good. Wakinya kuina. Watinda aja. Akonde. Batindite beterete Kiraitu. Ni arua jura kinya auga, no aratumwi munene. Na twe ngavana wetu. Na twe ngavana. Aruaji nwe ngavana wetu. Kiuria kia nkuria Miru. Aruaji nwe munene. Tutindite tukabite, tutindi itunguru ja uuni. Tindirie miaka 80 ri, ni agutinda ekarite kieni, ni mweterete, atina bia kuria, na atina bia kunyua. Na aana bakwa bonthe bajuju, bonthe, bonthe batinda bamweterete kuuma rukiri, na mwanka nandi aturinga nthiguru, na atwirire, na natwirire itwarukie nkuru nthiguru, na turamiarukia location rwa Kariene aja. Na niu twamwendete. Kiria atuma twakira itumi ri, guti gintu aturetera kinya no mbi turuma ri, atweterete na ututethia ri kairi. Twauga, twauga nandi, netere aki ntuku ithira iria ikuthira, acietere kaora. Nkuru iria ugi nkuru ri, twamiukiria, twinayo nandi, twamiukiria, na yetawa Munya. Peo. Igakuruka tukamukurukia nontu nwe ututhikaira.